السلام علیکم سنگت آک۔ سنگت آک، اینو نن نمے ببو کہ دلچسپ پروگرام اس نشان تین۔ نمے بنفن کہ چناک تینا چنکی ٹی انگلش امر زو ہیل کننگ کیرہ۔ تینا زبان نا رکھ ءِ کرسا، تینا زبان ءِ زندہ تخسا، تینا زبان ٹی ہیت کرسا، دا ہم ننا چنا تا فرض ءِ کہ ہرا بین الاقوامی زبان آکو ہمیفتے ہیل کیر۔ امر ہیل کیر؟ اسہ چنکو براہوئی نیاڑی سے، او ننے اینو بنفو کہ امر چناک زوت آن زو انگلش ہیل کننگ کیرہ۔ ای ارٹ سکندر براہوئی اور نم براہوئی ٹی وی نا یوٹیوب چینل ءِ ہننگ ٹی ارے۔ اگہ دائسکان نم براہوئی ٹی وی نا یوٹیوب چینل ءِ سبسکرائب کتنورے تو مہربانی کبو اودے سبسکرائب کبو۔ اوڑتو اوار اسہ بیل آئیکن اسے، اودے ہم ضرور کلک کیرے۔ What's your name? My name is Alina Brahui. Okay, Alina, you have very good dress. I am seeing it's beautiful dress. Thank you so much. What do you call it? I call it a Brahui dress. It's so beautiful. It's my traditional dress, and it's just so cute and beautiful. I have learned that you speak English very well. So can you tell us, can you tell our Brahui children how they can learn English in a better way? Yeah, it's just very simple. Just read books which you love, and you know, just watch movies or movies and ebook, that's called electronic book, and ebook, watch movies and just read books. If you're not a big fan of books, you can just listen to books on the internet, and it's just a better way to, you know, read. Hold on, hold on, hold on. No, now you are speaking in English, but there are Brahui children who would like to know in this all in Brahui language. So نی ہیت کننگ کیسہ، براہوئی ٹی پاننگ کیسہ دا؟ ہاں، ہاں۔ گڑاتے؟ تو بالکل ہراتم بالکل چنک اسس، بالکل چنک اسس نا، تو او وختا نی انت امر ہیل کننگ نا ہرا ہرا طریقہ اختیار کریس، امر ہیل کرسا؟ ای چنکوس اسٹ تو نن سنڈے بازار آ ہنانہ، داڑے کراچی ٹی لگیک سنڈے بازار اس۔ نن سنڈے بازار آ ہنانہ، ہموڑے بھاز مطلب سستا و بکس ملارہ، مطلب 20 روپیز آ، تو ہمودے ہلکنا، بھاز کتاب ہلکنا، ہموفتے ریڈ کرسا ہرا کنے ورڈ بتوکا انٹرنیٹ آن کشانہ تا، مطلب ءِ تا کشانہ، ایلو ہرا کنے پاننگ بتوکا ہمودے بھی انٹرنیٹ آن کشانہ کہ امر پار ہمو او ورڈ۔ امر گوگل آ ہنارے کہ ہاں، گڑا؟ ہاں، گوگل آ لکھن، ہمو ورڈ ءِ لکھن، ایلو لکھن how to pronounce this word نا۔ ہاں۔ تو ہموڑے پورا برو، اونا مطلب بھی برو، ایلو امر پارے تا ہمو بھی برو۔ لیکن اوڑان بالکل چنکا صفا ہرا چنکو نو خرس اے بی سی خوانرہ ہمے چنکا، اوفتے کہ ہم اسٹ مووی وغیرہ مسرہ، تو او ہرا مووی اگر صفا چناک بھاز چنکو تو ہرا ہرا مووی تے ہُررہ، والدین تا ہرفر تا؟ ہاں، ڈزنی موویز بھی اریر، ایلو بھاز چینلز او، بیبی ٹی وی نا چینل اے، ایلو اسٹ سی ٹی وی نا چینل، ہموفتا بھاز مطلب چنکا تئی مریرہ، اوفتے اے بی سی، الف بے کل ہموڑے سکھافرہ، انگلش پاننگ، ورڈز آک پاننگ، پوئمز مریرہ چنکا تا۔ تو ہمے ٹی وی نا چینل آ ہمو گڑاتے ہُرے۔ ہاں۔ بہتر ءِ کہ ایہنو دچہ امرو امرو چینل چناک ہُرنگ نا جاگہ ہمو چینل آتے ہُرے۔ ہاں، ہمو چینل آتے ہُرے۔ اچھا، ٹھیک ہے، چینل آتے ہُرار مچہ ہیل کریر، اوڑا پد ولدا کتاب آتا ہاں، برے۔ اوڑا پد کتاب آتا بریر، کتاب آتا اے بی سی گڑا ہُرٹ تا کہ ہرا ورڈ اوفتے پاننگ بفک گڑا ہموفتے سکھافر۔ ولدا اوڑان مچہ بھلن مسر ہمو بک بریک ہرا A for apple, B for ball، ہمو والا بک آک بریرہ۔ اوفتان مچہ بھلن مسر تو اسٹوری بکس او پر اوفتا پکچرز مریرہ۔ اسٹ سائیڈ آ تا اسٹوری مریک، ایلو سائیڈ آ تا پکچر مریک۔ ٹھیک ہے۔ تو پکچر ہرسا کہ اسٹوری ٹی انت مننگ ٹی ءِ، ہمو پکچر ءِ تا ہُرنگ ٹی ءِ۔ ہمو بھی ہیلپ کننگ کیک۔ بھلن مرسا ہر بندغ نا ای سمجھوہ ہندا ضروری ءِ کہ ہر بندغ ہیری پوٹر ءِ ریڈ کے۔ اوٹے ہندنو ورڈ او ہرا ایلو بک آتے ٹی کن لگپک کہ مننگ کرو۔ اچھا، ہیری پوٹر، ہیری پوٹر کتاب نا پن ءِ؟ ہاں، ہیری پوٹر نا سات بک او۔ مطلب Harry Potter and the Philosopher's Stone اوفتا فرسٹ والا ءِ۔ سیکنڈ والا نا تا پین پن اسے، Harry Potter and the Chamber of Secrets۔ اوفتان مونی مرسا مرسا سات بک او اوفتا، ایلو اوفتا موویز بھی اریر۔ اگر نمے بکس آتا اوخہ شوق اف تو اوفتا مووی تے ہبو، ایلو اوفتے جے کے رولنگ لکھانے، ایلو مووی تیٹی تے بھاز صحیح او، مطلب ہیت بھی اریر۔ تو نی ہچ جاگہ سے آ ٹیوشن خوانتنس، ہچ جاگہ انگلش نا ٹیوشن خوانتنس، تینٹ ہیل کرینس دا مچ آ؟ ہاں، تینٹ ہیل کرینس۔ پکا؟ ہاں۔ کہ ہچو ٹیچر سے تو ٹیوشن خوانتنس دا وخت اسکا؟ ہاں، ہاں، ہاں۔ اچھا، تو نی ہندا یقین چاسہ کہ ٹیوشن آن بیدس بندغ تینا محنت اٹ خواننگ کیک؟ ہاں، تینا محنت اٹ ہر گڑا مننگ کیک۔ اگر نم ٹرائی کرورے تو ہر گڑا مننگ۔ اینو پگہ ہرا کتاب آتے خوانسہ؟ ای ہیری پوٹر نا تھرڈ والے ٹی رسینگانٹ۔ تھرڈ والے تا داسہ شروع کرنوٹک، فرسٹ تے خواناٹ، سیکنڈ تے خواناٹ، تھرڈ والے ٹی داسہ رسینگانٹ۔ اچھا، تو اخہ کتاب خوانانس؟ نے اندازہ ارے کہ دا وخت اسکان نی اخہ کتاب خوانوک مروس؟ اخس؟ ہن اندازہ اس۔ تقریباً 50 کتاب اسکا خوانوک مروس۔ 50 کتاب اسکا خوانوک مروس۔ ہاں۔ اچھا، اور داسہ رائٹنگ نا صحیح ہے؟ نی جوان انگلش لکھسہ؟ ہاں، داسہ ای چنکو چنکو اسٹوریز بھی لکھیوہ، انتئے کہ ای بھاز بکس خوانانٹ، ہموکا کنے خبر تمانے کہ امرو سینٹنس امر مننگ کیک، اگر نن اسٹوریز اٹی لکھن امر انٹرسٹنگ مننگ کیک، ہمو سینٹنس ءِ نن انٹرسٹنگ وے اٹی امر کننگ کینہ۔ اٹمیکو کلاس اٹی نی بنفیس؟ اٹمیکو کلاس اٹی خوانسہ؟ ہاں، سیونتھ گریڈ۔ ایج نے اخس ءِ، عمر نے؟ 11۔ 11 سال۔ ہاں۔ ایج نا، سیونتھ ٹی، اور نی باقاعدہ لکھسہ؟ ہاں۔ انگلش نے کہ ہچو مسئلہ اس اف؟ انگریز اس برو، ہمو تو ہم ہیت کننگ آ شروع مروس؟ ہاں، ہیت کرور۔ اچھا، براہوئی ہم صحیح ہیت کیسہ؟ براہوئی۔ اچھا، انگلش ہیل کرسا تینا براہوئی ءِ تو گیرام کتنس؟ آخا، آخا، براہوئی ءِ گیرام کتنس۔ اچھا، کل زبان تا زیادہ ہرا زبان نے دوست ءِ؟ کنے براہوئی وڑک۔ انگلش ءِ سکھاٹ صحیح وڑا کنے، پر اسکول ٹی ہرا ٹائم ای تینا ایڑ تے تو ہیت کیوہ براہوئی ٹی، اوفک پارہ ننے سکھاف۔ ای تینا سنگت آتے بھی داسہ مچہ مچہ سکھافنگ اٹ اٹ تاکہ اوفتے بھی برے کہ ننا لینگویج اخہ صحیح اوس، ایلو اخہ جوان اوس۔ براہوئی لینگویج۔ ہاں۔ بھاز زبردست۔ انت کلہو ئس ایتوس ہرا نوجوان آکو، ہرا خاص طرح ہندا چناکو براہوئی تا کہ او امر محنت کیر، امر انگلش خوانیر؟ انت پارنگ خواہوس داخس؟ بھاز محنت کبو، ہر گڑا مننگ کیک۔ اگر نم سوچورے کہ، اگر نم اوتا سوچورے کہ او مرو تو او مرو۔ اون اف کہ اسہ بھی گڑاس مننگ کپک، ہر گڑا مننگ کیک۔ ایلو نم خوانبو، پر تینا زبان ءِ کبھی الپیرے۔ اچھا، مچٹ انگلش ٹی ہم ہیت کہ، پا گڑاس میسج اسے۔ I want to tell you that never forget and never stop trying. Try harder as you can and just be yourself and never copy anyone. Just be yourself and never forget your language.